Ni bang lai, Phola Kthar ni biswasi, mane belai kheno faithful deacons. Tang khe boni kaisa obo tongo, bo sob somoi sermon bolok sanai ya. Bono speaker no tang khe siba rok bo potas. Mane no poro bana ja kota, tini le rajab le ko. Karon long tang di dino, long sermon nai kya sa phola rok nang ya tang. Tang ni present ya kota, video rok ba upload khlai di nang 1 hour sa khe nai ja ya tai. Ses. Khub ekta bara, short ni bisingo ekta suitable mane meaningful khe khe borok rok, it's okay. Borok rok accept khlai, ang eta dos program kami se, na nai. Khe abo khe kholi a, deacons ni obostha ang khe khe sala bo khub sermon long rok kong rok. Hingkhe tamo khe kai sasa chrai, khoroksa, aisui kata, aisui kata, kongrai wngjaknai. Aphuru khe storm wngkha tabuk bo. Tei saliya. Bek nokar kha ka. Bek panda pai thung sung kang sipra rok. Thambo nung tang tini masa khaksa ko order ko box stop ter basa nung ya. Ano kai ta warning kha. Ano kai tei saliya. Ni keno bon formula mani kha ka da. Tai sa speaker pai bo. Aini mas waisa phai bai di bono bono ni sini ba. Alo sermon rung tu ba, adi no kasi ko rung ba. Bono speaker, ang buddhi khai ba, ini bahai ke bono dadi pai nai. Karon bai ang box sa topic ni phata man ke hui, hai semai ada. Asa ke explanation khai ta. Ekdom basic ni sini che rose kalo ta apa. Moka ang tini aram nang jaka. Oke, beri sini lah, pai jam terang terang. Borok kaisa buddhi khe kha, tini lobna pala khe, nek tek khlai nai hing khe. Tang khe kokrang kaisa tang khe, tok sai no nai ma kokrang no tok, ni tok sla ni ek kaisa kokrang bui tok la. Tang nai bo umo buru bui, haisa, kere di thang ta. Abo khe no kok sai tongmani sok ni thangkha da. Mane no, bono abo khlai khe se, bono phola kha signal rwgo. Ni, kano ni ang rok, nati painai. Actually ni khoroksa teachers, bo tamo jok abo no sabo boring. Khe abo ni tongmani jora wo, abo khe no, bo lengjak thangkha, teachers, pastors. Gare neng jak sabo mo sapung sung hai rok boyos, boyos ko sung hai rok, asuk sapung tong ya na boyos, jebo 60, 70 years old rok na. Hingke ba asuk tong sapung ma rok activities nai rok sel jak, tapi kok kok sana puro ke sana puro ang kok tini yang yang boyos ka. Asuk ni sapung ni sini ini, bela neng kha ni ba. Aphuru khe no audience rok saka, viewers rok ka. Sa thik rok tongo, pastor, chwng rok le suka no, chwng rok se khna sinai, nai rok. Tei abo hai conditions, chini onek somoi boring wngkha khe, chwng abo kok kaham phano aswk khlai nai, abo wngmano. Phai khe chwng ang short ni bisingo o kok no sanani bagwi ang sai tongnai, bai khe points no chwng tini part 2 sermon ni part no chwng nai lai. Hingkhe chini je basic part chwng abo no nai mani teisa hai nai, chini theme no chwng khlai nai. Tini borok bo. Hai chini theme no theme. Karon khe chini o taklai ni theme se abo hingkhe ba theme no khe se ma chwng nai. Hai bana joto jaga no je kaisa system rwjak kha, a system no ma chwng nai. To chini abo kaisa tamnai oro ni theme se abo khe nai rwjak kha ba abo no base khlai se. Ekta kai same no kisa kwtal khlai se kaisa uansuk lainai, ba khe se abono chwng bo kha. Phai khe ang ani bak khe nai nai phuru nai, First John 2 ni 15 no ang phuru nai. Norok swngchar no ta hamjak di. O swngchar ni mungsa no phano ta hamjak di. Swngchar no hamjak khe le norok aphano hamjagwi man ya. Tamni hwnba, o swngcharo tongmani bebak hamya muchungmarok, mokol bai nugwi manma muchungmarok, o swngcharni manwirokno twi pung chukmarok, amorok bebak no asni aroni hamya, o swngcharni phaino se. Elema kwthar poimanisini Kaitor hamari tongwi tongmani. Ang khe suri nai. Kaitor kwthar no ma jora khe ang bemar suri, ang ni bwsa bwsa ma jora. Nang health, nang box, nang khe abo right interpret khe mani bagwi pharao sanai ya tei nang support khe mani bagwi. Khe chwng bini text no tei se naisik kha khe, short khlai jodi chwng naisik kha khe, obo tamo no sa kha khe, kaisa oro chwng bijap, oro chwng world, je chung nuhmo ni ta, o je, mane sungsa ni mane. Je world, abo no bikhuba khe cosmos, cosmos hwnba, cosmos mane je world. Khe je ta bukti abo no naising kha, khe chung nuhnai, o jaga je world mane, abo refer khlai o, John ni, chini, ami oro khe saka. John ni je writing o, bo explanation khlaima jaga o, bini letters o, bo tamkhe explanation khlai khe kai. John ni, jemon John ni, ang khe samo tong o, kisa introduce part o, John no tui. Bo ni letter writing o bahai khe kaisa singnani hingkha kai. Khoroksa borok ni jemon handwriting no khe chwng idea man kha, oro bo ni singna hingkha. Khe da, oni song khorang rok bai, oni song. Kaisa kaisa borok ni kunu ekta subject, mane kunu ekta characteristics tong. Kunu ekta sijakmani kaisa design ba pattern tong ta borok. Hingkhe John ni bo kaisa boni writing ni je style rok ba ekta boni word tara use khlai. Baksa borok jemon kok sakma borok no su, su hwnwi rok phaikha khe tei baksa English baksa tong khe se ban phaikha, kaisa loi tong borok ni. John ni khe kaisa borok ni ya, the word bar bar appear khe mani, the word bar bar tong khe mani, chibo L, L bai man. Kaisa khe love, hamjakmani, agape love ta, Greek thot, char kota love ni kok samo ba, agape love sa. Je agape no twiwi boni je chwng nukmani bo, chwng bo Greek je word rok. Hingkhe tabuk chwng nukha John ni theology o tinta L belai khe common boni oro nuknai se. Boni John ni je letter ni je joto ta, joto ta bo je sumani bo bisi thik. Hingkhe tabuk a kaisa khe love, tei kaisa khe life, life, abo khe jibon ta. Jemon ononto jibon ni chwng belai khe ba, ekdom chini langma nai. Ononto jibon. Pai phai ya langma. Abo belai khe mane boni thani nukjak ta. Abo ko belai pap khe ta boni thani. Tar mane busu group ba award ko boni thani. Je borok abo abo kok sai tong mane ta ba borok kok sa saka ta bar bar. Ani yak samane human tong ta sa sa. Sa sa tong ani yak sa o ni rok nai buji si di o ko ekta group tong tong abo. Boni kaisa osubida wng tong kha bo. Kintu John ni khe bo chwng abo khe bo chwng find out khlai kha, nukjago abo khe love, life, tei kaisa khe light, pohor, tai pohor, light. O tinta word bare bar, bare bar, prai jaga bo explain khlai khe boni bo ba. Boni je letters rok. Je letters wngwi manya gospel kha khoro. Hingkhe gospel khoro ma ba. Hingkhe se ruka John ni abo belai khe explanation kha. Hingkhe ta abo hai khe bo boni kaisa belai kaisa word bo belai khe no use khlai o. Jeta naki cosmos, jeta naki chwng world hwnwi mani ta. Hingkhe o world hwnwi mani jeta chwng swngchar hwnwi hwnmani, obo, o jaga o kakai, kaisa tamo bai saka, abo command khaimani, oro ni je sentence, oro ni je sentence, command khlaimani, ba command se command ya, command khlaimani. Hingkhe tamo command khlaimani jaga o chwng nukha, oro jaga o chwng nukha, oro duita kok no, duita no refer khlai, shortcut ma. Number one sama hingkha khe the world system, the system of the world, mane world ni je system. Prithibi ni kaisa systematic, prithibi ni je kaisa system tei borok rok je chalok lai tong aro, mota mota khe tong lai mano. Tamo borok kaham no, ai borok ni je system pattern chaya khe abo hamya no tong khe. Tamo ni master kaham, master, master tamo khe kaham jana ba. Je teachers, rom de, mane a subject belai kubu. Je teacher kaham bo wngnai ba, belai khe concept kutuk ta bo la ka hap ya ta bo, joto borok bujogwi manya, onek bujogo bo borok hap ya songwi tong. Khe teacher kaham khe tamo khlainai bo, kisa bai no bo abo, kaisa khe dai, bo borok no ril kha, tei question kwrwi, bujikha. Abo teacher kaham ni kaisa mission. Mane teacher kaham ni kaisa chini no khe tamo, bo jesa khe explanation tongwi tong syllabus, chapter no tamo bo, fly te khe, para te khe, kokoro dai ni ma. Abo se ni. Hingkhe abo, hingkhe chwng oro chwng nai nai mani, chwng khe theological study khlaima rok, ba chini secular sector chwng B.Ed khlaima rok, uddesho khe abo ba effective teaching, khe ri bana main to kom somoy effective teaching rwna ni bagwi se, secular B.Ed rok, B.El.Ed rok, government rok khlaima rok, effective teaching ni bagwi se to effective rwna ni bagwi. Theology ba ang tin ta samo teacher, effective teacher, kaham khe kubui phwrwngna ni bagwi no. Main khe, swrwngmung. Hingkhe tabuk swrwngmung tangma jora bo, world ni system no tui ye kaisa tong. O, tamo ni chung sorkar chao bo. Sorkar ni je pattern system, jonosadharon ni borok ni chaya hingka kai. Abo hamya hwnjak system khub wrong chaya. Prithibi ni je niyom rok, riti niti khlaima rok, abo to bebak soitani se bisi role khlai tongma rok. Abo ni bagwi abo ni belai kheno abo chaya lama o, belai khe borok no dera rwna lama o. Abo kaisa one call reject, a call to reject, a call to reject, tamo reject khlainani. Kaisa kaisa ba the world is system, the systematic of the world. Abo belai khe no kinima singsa obostha o thangwi tongo. Abo kaisa reject khlainani bagwi, o ma sata sata chong. Abo reject ma khlainai, world ni system kinima singsa no norok, ma pattern, kata world system tamo hwnwi ma. Borok je philosophies, ideas rok borok no borok rok lekha kwrwi kwrwi borok rok tamo. Swrwngwi phaio, ulta pulta khlai, swrwngwi phaio, ulta pulta khlai. Kaham jaga o use khaijak, utilize khaijak. Swrwngwi phaikha khe no nana laiya, ba simani nungmani, boni abo laiya. Ang bai tu jara tu suruka, kisi je banang bulu, WhatsApp tak to, joto motor WhatsApp to. WhatsApp secretary sundri mani ya kaisa bulu jara ta. 2025 na jara 2024 bai kuta, tai bai kuta saro kuta. Abo bai se, bai kan borok rok kono discuss khlai ta, abo lai tong jaka khlai ni. Ati rok jaka, ang statement rok kono kiti lai kono kono ang somoi borok jaka chini mistake bai ma. This, the pattern, the world system no tamo lai reject khlai ni bagwi abo ekdom tanani. Abo no kiri di, musuk ma se ekdom. Kata dui number sana nai bakai sinful desire. Mane na je borok ni je muchungmani je ichha, abo no tamo sinful. Abo sinful. Abo dai khe no sumsok lai bung wansuk. Khe tabo a sumsok lai wansuk no bung bo. Sengkhe abo somoi hwno ang Setan ni mamang se wngna hwnwi. Sumsok lai rwnai khe Setan mamang no khairi tong. The Bible o chung nai khe na Setan mamang ya joto jaka bo ya. Setan no kaisa person se, bono kaisa khoroksa se, baksa hwnna Setan ni kolom mani, Setan kaisa. Kintu boni demons rok, ekdom uncountable, phola hamya rok, ojak se kha. Abo rok se bang le, bo se boni dera ni torbai, bo se kolom ma tong tongo. Hingke tabok se ma jaga tang bai, sinful desires jaga o, sing tang tang nuk. Hwnka kai, shortcut khe oro chwng nukha. O verse no srai srai khe sakha, the writers ni bisingtwi khlai chwng nukha. Abo hwnka kai, number one chwng nukmani hwnka kai, lust of flesh, flesh. Mane lust, abo kaisa emon word ebo desire ni se tei kisa sweetest vocabulary kaham khe use khlai kha. Chini Bible translate khe. Hingke je chini ichha tongmani je flesh, chwng borok no mung sini bo borok joto ni se ichha khe. Bahan bwtwi no muchungmani khe ek number o sob somoi no. Muitu nar khe abo no soinani, abo no domon khainani abo borok mung sini kok nijini phan bai abo belai kothin. Abo maya, nijini phan bai nang ya, abo Kaitorni phan bai, Phola Kwthar ni phan bai, Ishwar ni phan bai, abo kunu ya. Aro khe kuchu ya. Borok ni pokhe impossible, but Kaitor ni pokhe khe possible, ni samle Jisu. Suchi bwlang twi se manung gan. Mabari manung sama. Hingke chwng nukha je borok ni pokhe chwng to tubjaknai no chwng, bahan bwtwi tongkha belai kuphur tongnai. Bahan bwtwi o chwng belai kheno tong tongkha khe, jagati ko dao tong tongkha khe, abo belai kothon tongnai. Phiya aro saka, the lust of the flesh, oro jaga o je flesh ni je bahan bwtwi ani je o mansik, ani je mangso, ani je bahan bwtwi tongmani, abo ek number o sob somoi no chwngno sobo. Bises khlaiwi je life sikla jora rogo apply khlai abo. Karon chwng psychology ni mote khe kai sai mano 25 years sara brain mature wngya. Sori je joto growing jak tongo, sikla phan jajak tongo. Abo according to psychology o chwng study khlai bo. 25 years wngya sa kaisa borok sothik siddhanto nai maya kho. Abo ni bagwi chwng bul siddhanto ma naikha, baksa ba chwng sikla siklirok life partner chosen khaidani rogo, wrong partner ma bai life ses wngwi tongo. Baksa kwrwi bo kaham kaham life ses wngwi tongo. Chwla bai bo life nosto wngjak. Kwbangma nosto ma laijak. Ayek khe problem, problem life o tong da, sarak jaya da, kok. Hingkhe da, sara jaya ta abo, o soi tongnai jesa pai, ai, abo, boro le tongmana ba, nukjagwi phai kha society. Abo hai khe painful trip le, ang logi nang ma suka, ayo, tap suka, utang le, ang ma asuk borok kwbangma ma, ang soi suka na suka. Hingkhe bo sao, long lasting nai jak ni nang mani bwsa. Ba, bwrwi rok na ya, bo ni uansukma tong khe, bo ni jesa chwla rok je chwla khe abo uansuk ya. Long lasting ya, mui ja khe, mui ja khe. Motamoti bini club ya nai to kaker pas pai kha. Chwla rok ma, itu rong ni tama rok. Itu bwrwi rok to abo, amo bwrwi rok lang kha kosto ya. Khe chanai nai. Borok bo kosto jak de lai. Long lasting chinta khai kha. Jena ni loge song nai na. Khe ang nang kha, ekdom step wngkha bre, nang kha. Tamo bini abo kotorma, kotorma. Rang puisa tongni kar mene ne, chini borok ba, chasa kar khe ba, officer kar, cook kar, last porjonto borok sobai khe, bini kwnwi rok se wngyo. Abo se qualify, simani chini surai khe bo, ulta. Bini kwnwi wngja, ulta pota wngja, wngja. Puisa khe wngja rok se. Saka o chwng kaham khe phunukmani try khainai chwng. Kintu ba, abo wngnai le, bisingni hamya abo salsa, you still find out you, hinwi sa. Nini srwmsok no phunukgwi rwdi salsa, who you are. Chwng kunu somoi tongthokjagwi ta tong di, nini srwmsok no nono salsa nini colour phunuknai. Tongthokjagwi no baksa chwla rok baksa ano chumui bwrwi rok no setting khlai o, tongthokjago, bwrwi o, koi din abo. Manjaknai, bwrwi rok mang tin ta, tong mano yang yang bo jora ono tong ai bo tong la o chabo kwbangma chatting khlai tong. Ula pota khlai tong, omo manjaknai ula ta, yo ba, present day so, karon je chwng sumsok khlai tongmani tongthokjagwi ta tong di, abo no phaiwi nono phunugwi phainai salsa. Nono simi ya, ano bo. Chwng joto no, abo se chwng khelna rwna nang. Oma, khelna rwna nang. Karon nini a problematic no, nwng tongthogwi tongmano no bini poidin bini mano ba. Maya, salsa, abo no nono salsa, sitra. Chwla rok no sitra rwnai tamo ba, right khe kok character, chwngno sitra rwnai nang kha. Chwla rok ni abo. Khe bwrwi rok ni bo abo no sitra rwnai. Unfaithfulness, ulta pulta, kaisa jaga thik kwrwi, kuno phano kwrwi, aphi rok kuno se sijagwi, ang nang sijagwi. Ang aro masa o sikla rok no ang sukmano, je jaga thangna khe ang kaisa kono so. Tabok value bari tongo chwla rok ni, karon chwla rok wngkha tabok belai khe pori thangwi bo ulo bo. Chini school rok da, bwrwi rok kono se toppers, bwrwi rok kono se, taklai rok kai tong thang lai, chini school ni no, sara Tripura o ostom sthan adhikari khoroksa wngkha. Tripura board o, matric o. Eight position sara Tripura manjak khoroksa. 96.4% mano. Okay, chwla rok, bwrwi rok khe tisa o. Bwrwi rok belai kok pori, tamo kotor rok khe saklai khe ba bwrwi rok khe study hour khe nosto kha. Chwla rok wng kha kha. Abo hostel o tongo tei duty khaio. Evening rok bwrwi twi pori o. Saimano chwla rok khe bwswk bini. Pori ya khlai ya, sutwi na, twi na, twi na, twi na, pora sa. 30 minute pass khe rok. Aste aste twi nwi na pokhe ta khe tok tok no. Sakhe twi nwi na, nwi no, tang ni rem nai mano ba. Onek rokom. Khe ang bo khe ang kaisa swkang nai ma class no bo yoro short no sanai. Chwng chwla rok bo tong rok jak ya aswk bwrwi rok no. Buma jati rok no aswk honor swi pai. Ekdom truth no kok no sadi. Kaisa na nang ma ko tik kok no sadi. Ha tongwi chajak le mature wngwi nang. No problem. Nini right tongo abo. Sikla. Ang bani sa ko kore khe khe twi bo. Direct fail, joto fail bole. Salai tong bole. Babu nung bai university rok pailangbaikha, PA ko pailangbaikha, girlfriend rok kwrwi kwrwi hwnwi swngwi. Kwrwi kwrwi babu nice ma kaijak swngwi hai hwnwi swngwi. Bo kwrwi, ai to sa swngwi. Ekta free, ang nogo kuno twi hwnjak bazar kwrwi, ang WhatsApp to tongo, family WhatsApp tongo se. Je jaga thangkha ri rwla. Tabuk bo panda ni choli tongo, buma ri rok, ayang bwsa rok ri rwla. Ang toro rok twi maya aswk. Pastor, twi borok hai rok tongmani aswk tongmani sa. Khe diba, ekta balance jen abo ma tongmani kaisa. Hai muchung khe rok tongmani abo borok rok so. Soman ekta rok khana khana hwnle bwsa rok twi tongmani kaisa ni ekta aboni borom chwla rok kaisa namo. Respect one another ni chapter Bible. Chwng buini khe mano muchung ni je khe rana nai ya khe bahai ma ba. Bible sabo nang khe khe khaijak muchung khe nung khai. Sonman simi ma nang muchung ja bo. Ga abo bokhe. Wa ni system abo belai kheno kirima singsa obostha bo tongo. Chwng a jaga o tongwi tongkha kai. A jaga o chwla rok bo ulta pulta wngwi tongkha kai sikla phuru. Abo no stop khlai di. Kaisa brand wng di, kaisa kaham ni basa di, brand wng kha khe, abo bebrai khe mung no rwnai. Salsa brand pano ba, ni qualified ko khlai di, bwswrang di, ajina nang chwla rok, select khe mung la, sonman maya nang. Tai kaisa kakai chwla rok ni, Kaitor no first priority rwna nango. Godly man, Joseph no ma hwnjak le, IG bo tongo. Aswk kwrwng kwrwng borok tongo, kwrwng kwrwng medani borok tongo, aro ni sinai nungnai tongo. Raja ma sakha le, bo hai borok phola bai twi twijak man tok ya, wngna ko sikha. Pal ni bwskango. Gam bai ang chwla rok no ma sobo, chwla rok ni demand no le twi thanai. Karo society no nai nai kha, chanai, nungnai, tongnai, pal ko sabo man kha. Khe quality o chwla rok kisa kom. Gabung khe tini nang borok ni borok ni tongo, Kaitor no bwskango tongma khe nang qualified tongmo hwn khai, nini demand wngwi tongnai market o. Mane, Kaitor ni bisi thik bai. Emon jora phai nang borok rok PhD gwnang, doctor, engineer, khe kusu khuluma rok baksa khe. Abo le ang naliya. Tambai khe onek kosto manjak kita. Sabo muchung nangma. Phekra, emon din phai nang ma kok se. Aphuru khe sabo naijak nai, sabo ekdom thik thik kubui o kwthar khai, kaham khe tongnai, kaham khe faithful tongnai. Abo se naijak nai salsa, ang bisi hing thang nai. Oto abo bisi balo kla. A quality se mar kuk lai nai salsa. Buma buma mar kuk lai nai. Oma, abo sikula, abo sinai kuk lai, bekam balo ni bekam khai nai, nai mar lai salsa tale. Chwng ang bo salsa ma hlai ya, nang bo salsa, nang ni khlai ya, ba thai bo tong salsa, swk salsa ang twi ma hlai ya. Abo no ba twi abo nang ya, borok kaham se nang bo twi ma hlai. Abo demand ni kono, bwrwi bo ang twi naijak nai, chehara borok kok ya. Hwnkhe abo chwng oro nai nai, jora jora kono. Atta hwnwi nang, atte 5 minute ni bisingo no ang nogo painani. Hwnkhe tabuk je asol jaga o chwng phari se no phari, tei bisa or text o kha paina no phari. Chwng nai nai nai, tamni bagwi believers rok, mane poito khlainai rok, tamni bagwi Jogotno ta hamjakdi hwn kha, a kobo phai se uttor. Tam bagwi John believers rokno poito khlainai rokno Asia Minor ni poito khlainai rokno Jagotik Kotano ta hamjakdi hwn kha, abo se hwnwi. Hwnkhe chwng nukha abono tinta ba kwbang tongo. Hwnkhe tinta ba kwbang tongnani kaisa puila o nai naimani khe Jagotik Kotani joto tongmani abo kaisa temporary se. Abo time being ni bagwi kha. Just like mela rogo kaisa chwng bebsa rok khlai laio. Abo commerce ni ba banijyo bibhag o kha, abo Bengal ni ba venture account rok khulai se. Just salsa ni abo joint venture ba kaisa borok phano chwng khlai laio, abo salsa ni mela rogo business khlai laio, ta partnership khlai laio, khlai laio, di ba na? Tabuk chwng program rok khlai laio. Khe tabuk khe few time beings, short time beings abo, abo ni duration kisa kom. Khe chwng tamo puri rok jemon borok ni nahar rok tamo long time bwsai rok nai borok kaham. Logi tai yak supraya da. Kaham jora ba hamya jora ba yak supraya da. Abo nai borok a quality nai suda kok. Bo borok phai chwrai nai la. Chwrai o suko from the six tato seven eight rok khe no kisa misa. Kok sanani jora o borok kisa misa nang bai ma ba. Hingkhe ta abo no chwng ba twi nai kha hingkha khe, besibak mature wngjak college o kajak rok, obo nai degree rok paijak hingkha khe, bini rok ni thani bo kaisa sense pai bo wngwi. Jesu Khristo no thani tong ni Buddha se abo, tamo khlai kha. Bini thani o quality tong kha khe, brand wng kha khe, accept khaijak nai kha abo. Tabuk ni din se abo. Hingkhe abo no joto purta time pass khlai yabo, bera ri yabo, chwla rok collector, collector no focus khlai di, tei kaisa khe aswk kha thwng phek di, ulta pulta tang di, tei kaisa khe Kaitor no buskang o tong di, nini je naimani slai, Kaitor no tang di. Abo ekta biswas tong di. Abo kwrwi kwrwi khe se wngnai. Hingkhe tabuk temporary hwnwi hwnmani to, prithibi o chwng tongma to temporary se kwrwi, ang koi din ba Heda, ang nai nai ta 43 years old. Catalyst. Hingkhe chini Bible ni mote jodi education sai nai kha, khe jore Sara, overall age nai kha khe to 72 rok se, 73 rok se Indian ni bor ayu ta. Boro rok ni chwng nai nai ni just ekta ko nai ni. Hingkhe minus khlai khe to 80 no rang rang tai busu tong si ba. 80 rang ya to ba to 75 to. Nai nai ma prai half century lai thang ba le. Anytime out century, half century, biyang century ka. Tei da, hingkhe nai nai khe ekta se, hingkhe khe thang ni tong chini lai. Jesa pa nang tong do, abo no ma sao, o chwng tabuk tini program o pai kha khe, line bus o mai sa lai ni. Abo hai chini lai. Line bus hai mai sa mai chini, thousand bis kano sogwi no. Ang 43 number o tong tabuk. Line bus ajak mai ang twi. 43 number o ang tabuk. Khali khe 44 number o thanai ang. Khali khe 45 o thanai ang. Hai khe sogwi ni ani. Pai kha ta, pai. Cholo. Cholo tre. Bidai. Chwng norok bo joto no tabuk. Hoito pore no 23 hingkha khe 23 number o pass ajak. Abo khe chwng age bachai tonglai jao jang. Hingkhe bo abo no aswk ekdom mane poriskar khlai naithok khlai tongnani chai chai. Chwla rok khe bwrwi rok bo lai kutha waisa no mano abo dera da de. Belai khe o verse lai khe nangmani tamo khe temporary ni bagwi kwbangma bwrwi rok chwla rok suicide khe thwilaimani chwng kubui nugwi tongkha ajkal o. Belai khe jera kom boyos ko borok rok no thwi tongo. Chwng nugwi tongo le, chotrodiki norok tongo bo. Ang bo norok tongo, ang bo norok bo tongo. Norok bo mobile twijak, ang bo mobile twijak. Kom boyos. Chwng news nukle. Khe nai nai mani ang tamo nukha khe prai no se thwilaimani soklaimani nugo. Khe youth sok thwimani bising no research khe nai ya khai. Awareness. Borok ni chajak bai nini relationship chajak bai bagwi twi lai tongo kha. Kaitor topic khe chwngno dera rwmani saya ble. Life is so precious. Abo mungdor di. Tongthok di life no. Kaitor no lobo tongthok di tong di life no. Jing sokra tongthok tong tei tong sa. Tamni ani life no ba hai chwla masa ni bagwi ba nosto khainai? Tamni bagwi ani bwrwi masa ni bagwi ba nosto khainai? Hai ba, umi ko. Kotor kiri bole, kotor phaio thangma tongnai no. Hingkhe aboni bagwi chwng mature jokhon phaio no. Abo khe chwng ekta thik no. Jemon ang kaisa example sa, ani kaisa age chinta dhara tongo, ang kunu background hamya ni borok. Hingkhe ang kunu gwnang no, gwnang ni ma ba achai na muchungjak. Ekjon student rok sa, tamo khe class 9, 10 rok ang kunu kok manjak. Nogo para o borok phai khe ang thari tongo. Tamo khe borok nok sitra kunu nai khe class ni ta abo. Hai joto lasi ta hai jeba sai. Norok sitra khe kisa lasi ma hai ne ta sanai sikla to. Lasi bela buirok thai o ba, bo norok singara bela ya sa thang ba to. Gang ni thani o nang sung jama ni ta. Kintu ta bo kata mo ta. Adi ni concept ani tongmani ta ma bo. 17, 18 bosor phuru ni, 19 bosor rok ani thinking tongmani khe kai. Nang ni ma bo achai na bagwi tamo sung sa sa jai khe. Kintu chokni Kaitor ni samung tangwi tamo dine dine mature wng kha khe ta khe saka, Kaitor no hambai rw sao ba. Kaitor, nono belai hambai, ang gorib, ano gorib, ema bagwi sa wng kha. Khe Kaitor ham se muchina khe. Age khe chajak ya, ta khe chajak se tong kha. Tamoni bagwi chajak, Ishwar, jodi ang gorib wngya hwnkhe, nwng ano khlai ya hwnkhe, ang nini samung se phaigra tongna ma wang. Twi ko. Biyang biyang se wngwi tongwi tongo. Soso sok pai khe thango. Hingkhe aboni bagwi ang abo khe mature thinking paisa kha tako. Dine dine. Khe abo phainani abo khe bising khe phai kha khe, no chwng joto borok phainai no abo phainai nang kha. Mature chinta dhara phainani abo kaisa hingkhe physical bahan khe borok jaba amo tongo, plus Kaitor ni bising khe tongma khe, Kaitor ni kok bai tongma khe, Ishwar chwngno rokha khlai. Kama thinking rok chini thani o bul rang ni thinking tong kha. Age khe chajak ya, ta khe chajak ya. Apni. Hingkhe abo hai. Hingkhe tabuk chwng nai khe temporary jinis no kobor mani chaya. Tamo khe abo for a time being. Kisi sani bagwi si. Hingkhe phai khe tei kisa. Dari mai si. Tabuk khe same time. Mane ek loge duita master ni serve khlai maya ni so. Jisu sa mane duita loge bo mane duita master no serve khlai maya. Seleng kaisa duita nok tangkha, serve khlai tongwi maya. Chwng jagotiko bo tongna muchungo, Kaitor no bo tuina muchungo, abo ni miya ni saka Bible direct. The Bible clear saka chwngno, nwng yang bo kaham kwrwng teri tongna muchungo, rang gwnang, phung gwnang, onek kisuni tongna muchungo, jogoto bo tongthokbo tongna muchungo, para tongna, Durga Puja kurinani, tamo tamo kurinani, joto no enjoy khaina muchungo, yang bo khebo, girja side o bai ekta borom manna muchungjak tero, leader wngna muchungjak tero khe bahai masa. Ang tei wngmaya hwnwi sa. Abo ang samaya, the Bible sa. Bible clear saka, nukun khe serve khlaimaya, duita master phano. Kaisa no kaham ma sanai, kaisa no hamya phano ma khlaimaya. Abo serve khlaimaya, Bible sa sama ma. Abo bagwi, abo ni bagwi chwng jagotik kotano no Isor no ma tongnai. Jagotik kotano chwng Isor no ma tongnai, adhyatmik life, Kaitor ni yango no chwng ma tongnai. Last, abo hwnkhe influence by Satan. Abo influence by Satan tamo? Chini thani o tamo pai khe je world ni, entire world ni system chwng tamo khlai kha power, evil ni je systems, chini self pride, chwng sak ni kung suna rok no sumo. Abo bagwi a kung suma rok, tuktak rok, chwngno dera rwo, Kaitor bai chwngno hachal khlaio, chwngno long lasting khlaiya. O kung suma rok kunu mungsa ya aswk. Kung suna kunu kwrwi bai. Degree ma borok man kha, rwngkhe ba rwngkha, abo bai Kaitor samung tang kha, abo bai rwngkha no phrwngmani bagwi kha, phrwnglainai kha, je manwi, abo bai tamo kha. Hwnkhe abo bagwi no, haini, ang tei asa kok sari, tini jora, asukuno, khna taisa chwng nai rene, Kaitor no hamari khlai thung, kok khe rwng sitwi, tei future, tei thwinamo, pai ang tei suru, tei suru. Kaitor kwthar no jora khlai khe hamari ma no suru.